Ai go, alikiman anga lukuman fu Lutu Media nowtu. Tide 30 dei fu dii mun fu baka yali 2025. Eside sata 29 dei fu dii mun fu baka yali 2025. Wan gaan nowtu pasa na Dégrad Saramaka, na Kourou, na a pisi fu PK 8, pe tu wagi naki. A ini den tu wagi di naki de, wan famii fu fo sama lasi libi. Wan ppa, wan mma be de anga omen mun bee, a be de a pasi fu meke, anga wan pikin fu 10 yali. Di den tu wagi naki, a wagi di a famii be de a ini di lasi libi kai go a ini wan gotoo na sikise fu a pasi. So den sama di e tan koosube de, di den yee a sani, den meke moiti taanga taanga fu be sa yeepi den. Ma den á be poi fu yeepi den fu tyai den kon a wi mindii ya moo. So den yeepiman seefi o kon doo bakaten. Fanafu sensi ten 3 yuu anga afu di den sama di be de ape kaba, den yeepiman kon. Den meke moiti taanga taanga gi den fu yeepi den. Ma den yeepiman seefi á be poi yeepi den. Bika a be taanga gi den so tu fu be puu a wagi a ini a gotoo wataa pe a wagi kai go. A ini san wi kisi fu yee, a pikin be fika a ini a wagi ete. Den sama seefi di be de ape ati kon boon, bika den fende taki den yeepiman e teke ten langa tumisi fu kon doo te wan sani pasa so fu kon yeepi den sama. Fosi a gaan nowtu ya so, alikiman anga lukuman fu Lutu Media, a ini a seefi sata 29 dei fu dii mun fu baka yali ya so 2025, go a ini den pisi fu 6 yuu anga afu, na a pasi fu na Mana go na a pisi fu PK 9, pe tu wagi naki, pe sigisi sama kisi mankei. Den yeepiman yeepi den, den tyai den go a data osu. Yee ogii go moo faawe a ini a naki de, alikiman anga lukuman fu Lutu Media. Wani akisi wi tu, alikiman anga lukuman fu Lutu Media. A ná tide wi e yee naki e naki na a pasi ya. San wi e si enke san e tyai den naki ya? A lei taanga, den pasi no meke bun, efu san? Na wi dei fu kengi denki na en tapu. Gaantangi fu u, alikiman anga lukuman fu Lutu Media.